Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans l'émission Parole d'artiste où ce soir, isi mèm, Bassin Labo, nou lé an total intimité avèk kèlkin ke zot i koné, puiske sé kèlkin ke zot la vi pasé sur Kanal Austral. Li apèl Émilie. Émilie Volnay, li lé avèk nou aswar. Koman i lé, Émilie ? Bonsoir Jean-Claude, ça va ? Bonsoir La Réunion. Ouais, sa va. Émilie, nou na rarman lokazion de voir aou shé nou sur Kanal Austral. Nou voi out clip pasé. Hein ? Mé aou, difisilman, hein. La dernièr foi nou la vi aou, doi èt omwin koi, na 7, 8 moi à peu près, non ? Voilà, c'est ça. Enfin, 7, 8 mois, on va dire un an, alors. Un an, un an déja, hein. Avèk in clip, le dernier clip ke ou la sorti, ki lé le sèl clip d'ailleurs ke nou néna. Non, c'est le deuxième. Le deuxième, i apèl koman ? Donne à nous une chance. Donne à nous une chance, hein. Se soir, nou lé pa tousèl. Nou fé nout intérésan an dizan ke nou lé an prèsk intimité, mé an fin de kont, nou lé pa an prèsk intimité, puiske dèrièr laba, néna mésyé out papa, komsa nou pé dir ? C'est ça, monsieur mon père. Jean-Paul Volnay, hein ? É li marsh pa tousèl parske li marsh toujour avèk Dieudonné, son mizisien, ke nou nora lokazion de voir talèr é pétèt d'antann osi dan in morso ke ou va intèrprété pou nou. Komsa, bin, i fé dézord laba, ou la vi koman i koz, i kri, i ri, tousa, hein ? Ou pé pa anpèsh lézot, hein ? Ou pé pa anpèsh lézot. É apré, nou va lès azot tousèl osi dan in dezièm parti pou fé osi in ti délir azot avèk in morso i apèl Madame Madame Famizo. Madame Famizo, mé la, se soir, nou lé la, sé pou parl de ou, hein, de out aktialité mizikal, hein. Koman i lé, out aktialité mizikal aktièlman ? In ti pé an stand-by, oubien sinon, la, pran le tan pou ékrir, é bientôt nou sa dékouv dé shoz ? Alors, un petit stand-by, bon, ben, pour des raisons personnelles, mais la musique est toujours présente dans mon emploi du temps. J'ai mon album toujours, enfin, qui commence, je commence à faire la promotion, là, de Out album, i apèl koman ? Ma Chance. Ma Chance, hein ? Voilà. Konbien de tit ? Cinq titres. Cinq titres, hein ? Ankor dan lé bak ? Toujours dans les bacs. Toujours dans les bacs, toujours dans les bacs, hein ? Ouais, ouais, ouais. Ouais. É apré dé clip, dé clip, hein ? Deux clips. In troizièm ki va sortir bientôt ? Bien, très bientôt. Très bientôt, hein ? Voilà. D'accord, alors. É dé morso ke ou lé antrin d'ékrir, dé morso ke ou lé antrin, non, ou sinon, zénéralman, sé ki ? Sé ou ki ékri, oubien sé, na kèlkin ki ékri pou ou é tousa ? Alors, c'est moi qui écris, j'ai toujours des jolies mélodies dans ma tête que j'aimerais faire partager au public réunionnais, effectivement. Donc, voilà, ça grandit dans ma tête et j'aimerais bien un jour qu'elle voie le jour, grâce à David et en grande partie David Louisin. David Louisin. D'accord, alors, hein, David Louisin ki, isi, sé prèsk in inkontournab, hein, kan ou la komansé, ou la fé out début osi avèk David Louisin, non ? Oui, avec David, dans la compilation des jeunes talents de David Louisin, volume 2. Na konbien de tan déja de sa ? C'était en 2014. 2014. Voilà. Oui, oui. É la, le tan i pas vit, hein. Trop vite. Voilà, voilà. É ansuit, kèlk morso, in album, dé clip, in troizièm bientôt, é pi ankor d'ot mizik va vnir apré. Oui. É toujour dan le mèm rejis, sétadir du séga. Oui, pour l'instant, voilà, on reste dans la musique séga. Séga love. Séga love, on essaye de pousser un peu pour continuer à mettre de l'ambiance un peu dans le cœur des Réunionnais. Voilà. Mais timidement, mais voilà. Di amwin, hein, sé rienk ant nou, hein, é lé pa méshan sa, hein, ou lé pétèt la fiy sirman de out papa, parske out papa, kan nou koné ke son séga ali, ke sa mizik ali, sé in mizik festiv, mé vréman festiv, hein. Mais oui. Èske ou sar osi dan se shemin-la, oubien ou lé plito in ti pé pli rézèrvé ? Un peu plus réservé, plus dans les sentiments, plus dans le sentimental. Plis dan le santiman. Voilà, plis dan le love, alor. Voilà. Voilà, voilà, voilà. I paré ke le love, i marsh myé mintnan, non ? On essaye, en tout cas. Ah. Il faut faire parler son cœur. D'accord. É ou la u lokazion de zoué in ti pé avèk out papa antretan é tousa ? Oui, toujours dans le cadre, ben, de répétitions familiales, conviviales et amicales, bon, ben, avec les autres artistes, donc comme avec, j'ai eu l'occasion de jouer avec, ben, Gaby. Bon, il était avec nous lors d'une petite présentation. Gaby Laikun ? Gaby Laikun, oui, pardon. Oui, parske si ou di Gaby, ékout, parske Gaby Laikun osi, lé de l'ot koté, la, hein ? Oui. Ouais, ouais. Hein ? Voilà, oui. D'accord. É vréman, kan ou zoué avèk out papa, parske out papa, sé kèlkin ki lé milti-instrumantal. Voilà, j'essaie de suivre ses traces parce que je vais reprendre les cours de basse que j'ai quittés après le lycée, après la fac. Les cours de ? De basse, de guitare basse. De guitare basse ? Ah oui, oui. Mais attends, la guitare basse, c'est à l'homme ce que la chaussure à talons est à la femme. C'est pas vrai. C'est pas vrai ? Ah, mais c'est pas vrai du tout. C'est un mythe, ça ? Mais oui. Ah bon, d'accord, alors. Mais c'est vrai que c'est très rare de voir des femmes à la guitare basse, parce qu'en fait, la guitare basse, c'est une guitare ki lé gran, hein ? Oui, oui, oui. Mais les quelques femmes ke nou la vu actuellement jouer de la guitare basse, c'était vraiment des grands personnages, hein, de la musique, hein. Et on dirait que c'est la guitare qui relève la femme, ou bien c'est la femme qui relève la guitare, on ne sait pas. Un peu des deux. Je dirais un peu des deux. Un peu des deux. Il faut faire un avec son instrument, en tout cas, c'est ce que... Ouais, ouais, ouais. Mais on aura peut-être un dilemme parce que on sait que c'est très, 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 très difficile de chanter en jouant de la basse. Mais quand on a la passion, je pense qu'on peut arriver à tout faire. On peut arriver à tout faire. Oui, bien sûr. C'est exactement comme chanter en jouant de la batterie. C'est ça. Mais sa, out papa i gingn fé, hein. Oui. Ce que nou va fèr, sé ke, Émilie, mi sava in ti linstan, mi sa lès aou avèk out papa é Dieudonné aussi, qui est là avec nous, à la guitare, out papa qui est au saxo. Oui. É zot sa fé in morso, i apèl Mi yèm aou doudou. Sa, sé in morso de ou, sa ? Voilà. Voilà. É se morso-la, lé isi de out album ? Non, enfin, il est paru donc dans la compilation de David Louisin, volume 2. Volume 2. Les jeunes talents de David Louisin, volume 2. D'accord, alors, ok. Eh ben, nou lès aou alé fé se morso-la pou nou revien apré. Oui, d'accord, avec plaisir. Lé bon ? Ben, alé, c'est parti, alors. I fé déza lontan ke nou la rankontré, é se dou moman lété tro mèrvéyé. Ou la pran ma min kan ou la anbras amoin. Kan ou la di amoin, je t'aime, kan ou karès amoin, é lès amoin dir aou sak mi rosan pou ou. Lès amoin dir aou sé ti mo dou, mi yèm aou doudou. Mi vé viv avèk ou ninport ousa. É lamour ke néna an nou dé, i apèl sa lamour fou. Mi yèm aou doudou. Mi vé viv avèk ou ninport ousa. É lamour ke néna an nou dé, i apèl sa lamour fou. Shak zour ki pas, ke ou lé loin de moin, mon kèr i fé mal, non, mi san pu amoin bien. Mi voudré rès avèk ou, mon shéri, nuit é zour. Mi èmré ke nout lamour sa i dir pou touzour. É lès amoin dir aou sak mi rosan pou ou. Lès amoin dir aou sé ti mo dou, mi yèm aou doudou. Mi vé viv avèk ou ninport ousa. É lamour ke néna an nou dé, i apèl sa lamour fou. O mi yèm aou doudou. Mi vé viv avèk ou ninport ousa. É lamour ke néna an nou dé, i apèl sa lamour fou. Je savais plus où me mettre. Eh ben, nous revoilà, nous revoilà après ce morceau. Un morceau qui date de 2014, ça ? 2014. Enfin, il a été écrit en 2013 et puis ensuite joué sur l'album, sur la compilation en 2014. Oh là là. Ouais. Été écrit par qui ? Mais c'est par moi toujours. C'est par ou toujours, alors ? Oui. Parce que généralement, c'est David Louisin, on l'appelle l'homme qui écrit plus vite que son ombre, hein ? Tu connais, hein ? Oui. Petit coucou, David. Oui, coucou, David. Et en fait, c'est vrai que dans les compilations jeunes talents de David Louisin, que ce soit dans le premier, le deuxième ou les autres, c'est toujours lui qui a écrit pas mal de morceaux pour tous les artistes, hein. Oui, en effet. Oui. Mais celle-là, c'est vraiment ou la ékri, hein. C'est vraiment moi. Après, il m'a inspiré pour les deux dernières lignes, mais c'est en grande partie moi, voilà, mon texte. D'accord. Et puis la musique, arrangement avec David Louisin. Tout David. D'accord. Voilà. D'accord, hein, voilà, voilà, hein. Et donc, après, na u de lo ki la koulé sou lé pon avec la sortie de out album cinq titres. Et là, c'était un petit peu décalé de David, ou bien sinon c'était toujours avec David Louisin ? C'était toujours avec David et toujours mes paroles. Toujours, hein, hein. Cinq morceaux. Voilà. Essentiellement du séga love. Oui. Hein ? Et alors, donc un séga un peu ambiancé. Oui. Et un dernier, un maloya. Un maloya ? Voilà. Parce que ou fé maloya aussi. Ah ben oui, on essaie de toucher un peu à tout. Ah bon, d'accord. Nou, nou la jamais vu aou dans ce registre-là, hein, maloya, hein. Oui. Ouais, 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 ouais. Et le maloya, c'était quelque chose que lé ancré avec ou depuis très longtemps, ça, ou bien lé arivé comme ça, dernier moment, parce qu'il manquait un dernier morceau pour mettre sur un CD ? Enfin, mi fé un petit peu l'avocat du diable, mais le maloya, c'est là avec ou, c'est ancré avec ou depuis pas mal de temps ? Ben oui, on va dire que ça fait partie des chansons que j'écoutais, donc, que j'arrête pas de dire, hein, sur le lit de papa quand j'étais plus jeune, le mercredi après-midi, au lieu d'aller jouer dehors, quand il pleuvait, eh ben, je m'allongeais sur le lit, j'écoutais, en fin de compte, tout le registre réunionnais, en passant par le maloya, le séga, le reggae, enfin tout, tout. Et le maloya, Faut dire aux gens qui écoutent à nous kan ou parle de ce moment-là. C'est un moment ou té pa à La Réunion, mais ou té en France. Voilà, parce que j'ai grandi en France. En France métropolitaine. Oui, en métropole. Voilà, hein. Donc ça, on écoute le maloya, on écoute le séga de la même façon en France que quand on est à La Réunion ou différemment ? Différemment, d'ailleurs, c'est ce que j'essaie de refaire passer dans ma chanson. Quand je dis, même si mi lé né en métropole et que demoun i kri amoin zoréol, zordi i fé amoin drol kan zot i demann amoin koz kréol. Ah, d'accord, d'accord. Donc, dans ce morceau-là, il reflète complètement la réalité de la chose. C'est-à-dire que kan ou lé en métropole, ou a une certaine nostalgie qui permet aou d'écrire différemment que kan ou lé ici. Oui. Voilà, oui. Hein, ici, on est avec l'euphorie, on est là, on est dans la joie, on a le soleil en plus. Voilà. Hein, c'est ça, hein, c'est ça qui fait tout ça. Et ce que nou va fèr, c'est que, out papa lé lot koté laba, toujours avec Dieudonné, hein, là. Et banna, c'est des boute-en-train. Oui. Hein, banna i yèm amuser, i yèm la musique, et i yèm la musique festive, c'est-à-dire que dans zot musique, tout le temps, néna toujours un petit peu cette connotation un petit peu humoristique, on va dire. Voilà, mais il faut, hein, parce que c'est ça qui donne la bonne humeur, la joie. Ouais, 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 ouais. D'ailleurs, out papa, ou peut croire un boug la vécu, je sais pas combien d'années en France métropolitaine, kan li ariv La Réunion, tout le monde i koné ali encore. C'est ça, oui. Hein ? C'est dur quand même, hein. Non, bah, c'est bien, ça fait plaisir. Ça fait plaisir, ça fait plaisir, hein. Ça fait vraiment plaisir. Ça fait chaud au cœur qu'on n'oublie pas. Voilà. Avec surtout un morceau que zot i sa fé, sa interprété, hein, Madame Fin Mizo. Fin Mizo. Fin Mizo. Fin Mizo. An fèt, sé in madam, son boush lé fin, an fèt. Hein, li la pa de problèm de kaviar, de tou sa. Voilà. Anfin, li èm sa, li, hein ? Oui. Sé sa, mi koné pa si i di kaviar dedan, parske Jean-Paul, de l'ot koté laba, i ékout anou. Ékout, nou lès azot alé fé se morso-la, lé bon ? Avec plaisir. Lé bon, apré, nou lé toujour la, nou revien an in instan, lé bon ? D'accord. Ok, alé, lé parti alor. Merci. Madame, mademoiselle et messieurs, bonsoir, madame. Bonsoir, mademoiselle. Bonsoir, monsieur. Madame Fin Mizo. Aswar, o mi dine an vil. O mi dine an vil, o mi dine an vil, sé Madame Fin Mizo, mézami. Aswar, o mi dine an vil. O mi dine an vil, o mi dine an vil, sé Madame Fin Mizo. Nana lontan mi di mi vien, mé la zordi lé désidé. Toulézour li invit amoin, la ma désann pou moin manzé. Ma la di prépar boukané, mèt toujour in pé d'ri o fé. Pa bézoin ou kas tro la tèt, apré ma ni na fé la fèt. Aswar, o mi dine an vil. O mi dine an vil, o mi dine an vil, sé Madame Fin Mizo. Aswar, o mi dine an vil. A la vil, a la vil, A la vil, a la vil, sé Madam Fèmizo. La kaz Madam Fèmizo, sé lakadémi kilinèr. Dan son kuizine, ou sort, ou kap trouv tout sort kalité zafèr. Sèlman, la proshèn foi mon invité, mi di pi rien pèrsone. Inn la di lot, lot la di lot, lot la di lot, lot la di lot. Apré, tout, euh, la figir pointi, zot té konm ansanm, ansanm. La kaz Madam Fèmizo. Érèzman, Madam Fèmizo lavé in bon bal dori pou mèt ankor dé pin tofé, sinon kèlk zabo té rès atèr. É la, sat lé pa invité, azot mèm pli alèz. Zot lé myé abiyé ke sat lé invité. Zot i koné tout, tout konvèrsasion, zot lé dedan. É kan i ariv moman lapéritif la, zot lé pa limonad, koka, zafèr. Wiski sèk li vé. Wiski sèk. É li vé pa ninport kèl wiski sèk. Sivas. Zoni. Étikèt rouz. Étikèt noir. Wiski sèk li vé. Shanpagn. Li boir pa limonad, Madam Fèmizo, érèzman, lavé dan son frizidèr. La di, voilà, tout le monde a l'occasion. Boir, manz, la vi lé kourt. É la, Madam Fèmizo, i té sèrv pa isi. I té vèrs pa laba. I té donn mésyé la. I té donn madam la. Nanana, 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 in sigarèt. A la vas. La kaz Madam Fèmizo. Sat i koné pa Madam Fèmizo, i koné pa tomat. Aswar, o midi an vil, o midi an vil, o midi an vil, sé Madam Fèmizo. Aswar, o midi an vil, o midi an vil, o midi an vil. Sé Madam Fèmizo. Sé Madam Fèmizo. Sé Madam Fèmizo. Sé Madam Fèmizo. A la vas. Ében, nou rovoila, nou rovoila touzour sur les plateaux de Kanal Austral, isi mèm Bassin Labou, un endroit un peu magique, puisque ici, lorsque nou lé en pleine intimité comme ça, nou entend le cri des crapauds, le cri des chevaux, le cri des cabris, et quelquefois, mais quelquefois, si nou tann bien l'orèy, hein, les chuchotements des personnes ke lé otour de nou. Sé mazik, non ? Ah, tro. Tro. C'est agréable. Ouais, Émilie, Émilie Volnay. Oui, oui. Voilà, voilà. Émilie Volnay. Et dans la musique, c'est vraiment une passion, ou la di amoin depuis tout à l'heure, hein. Et c'est vraiment cette passion-là qui fait que ou va grandir dans ce domaine-là, dans la musique, hein. Ben, j'aimerais bien. Et puis, si c'est possible, aux côtés de papa, ce sera encore mieux. Ouais, ouais, ouais. Il y a beaucoup à apprendre avec papa. Ouais. É di amoin, out papa la zamé ékri in morso pou ou ? Pas encore. Pas encore, hein ? Mais ça ne saurait tarder. Mé, voilà, di ali, omoin, konmsa, li va fé in morso pou ou. Mé bon, kan nou koné, li ékri osi fasilman ke David Louisin, parske David Louisin, sé kèlkin ki ékri fasilman. Mé out papa, on a l'impression qu'il écrit facilement aussi, hein ? Ah oui, c'est un peu son oxygène. Voilà. Ah oui, il écrit comme il parle, donc c'est naturel. Voilà, voilà. De toute façon, il chante comme il parle. Voilà. C'est ça. C'est ça, c'est ça. Et donc, ou la parti un petit peu là-dessus, sur ce même registre-là, ce même chemin-là, puisque ou ékri vréman tout ou mèm, hein. Voilà, oui. Hein ? Poin in moun va di konmsa, la ékri in morso, donn aou pou shanté. Non, aou. Pas encore, en tout cas, pour l'instant, hein, mais si un jour il arrive, il y a pas de problème. Pourquoi pas ? Quelqu'un qui arrive, voilà, moin néna in tèks, mi gingn pa shanté, si ou pé shanté. Si il y a le feeling, oui, pourquoi pas, avec plaisir. Voilà, et la musique toujours dans le séga, alors, ou bien sinon, pour aller un petit peu vers le seggae, pourquoi pas un petit peu plus vers le maloya ? Ah ouais, pour le seggae, oui, mais c'est un des horizons que j'ai pas encore exploré, exploité, oui, effectivement, mais pourquoi pas, hein, si j'ai pu aller vers du maloya, pourquoi pas le seggae ? Ouais, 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 ouais. Et il arrive aou de temps en temps de faire des petites scènes comme ça et en pleine scène de faire un maloya ? Très rarement. Non, voilà, j'ai pas encore le réflexe, on va dire. Ouais, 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 ouais. Mais bon. Le maloya est réservé seulement pour l'instant dans un cadre familial. Voilà. Et quand même le cinquième morceau de votre album. Oui, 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 oui. C'est ça, hein ? Voilà. Hein ? Ok. Pour un petit retour au calme, par rapport à l'ambiance que j'ai véhiculée tout au long de l'album, c'était vraiment pour, voilà, un retour au calme, un point. D'accord. Lé reparti mintnan, la, la musique ? Oui, voilà. Ça va ? De plus belle, on l'espère. Koman i fé pou zwenn aou la ? Ou néna in page bleue ou bien... Une page bleue, voilà, oui, tout à fait. Hein, ah ouais. Émilie Volnay, chanteuse. Oui. Et donc, ben, il suffit aussi de contacter David Louisin. D'accord, ok. Ce sera encore plus facile de me joindre. D'accord, ok. Super, Émilie, merci beaucoup d'être avec nous ce soir dans cette émission Parole d'artiste, hein. Merci à toi, Jean-Claude. Hein, et comme nou koné ke ou lé une artiste à part entière, eh ben, la parole a été donnée aujourd'hui, mèm si moin la l'impression moin la koz in ti pé plus ke ou, hein, mé sé pa grav isi. Ça ira, ça ira. Mé lé shé moin, Bassin Labou, é ou la fé in paké de shomin pou arivé, hein, mé an tou ka, ou la arivé isi, hein. Ça va. Oui. En tout cas, bonne chance dans... En douce, en secousse, comme on dit. Voilà. Bonne chance dans la musique. Merci beaucoup. Et nous retrouvons une prochaine fois. À bientôt. Lé bon. Alé, nou fini avèk out clip, hein. I apèl Donn anou une chance. Voilà, lé parti avèk se clip-la. Et puis nous nous retrouvons la prochaine fois dans une nouvelle émission de Parole d'artiste.